पिए का। अम्मा, तुम्हार बहुरिया ना मोरे ऊपर बहुत शक करत ही। अरे तो तोखा बउआ अपने ऊपर प्राउड करा चाही। काहे अम्मा? अरे तू तो या सोच कि तो दुलहिन तोखा अबहूँ या लायक समझत ही कि तोथे कउनो पटि जाई। अउ का? अब मोखा देख, मैं कबहूँ तोरे बाप के ऊपर शक करत हियो? नहीं करतिउ अम्मा। हाँ, तो काहे नहीं करतिउँ? एखे मारे कि मैं जानत हियो कि कउनी मेर क्या देखात है। ओखा देख के मेहरिया बिचिकि जाए, पटे के तो बात छोड़ा। एही के मारे कहत हियो, बउआ तोखा अपने ऊपर खुशी होवा चाही कि मो मेहरिया मोखा लायक समझत ही। समझे? पता नहीं अम्मा, मोखा तो बात समझे ना आई। मोखा तो या न समझे आवा कि एमा मोर तारीफ है कि कमी। वा तोरे समझे ना आई, रहइँ दे। अम्मा, बहुत ठंडी हवे। हाँ बहुरिया, ठंडी तो है। तो अम्मा, दाल भात बना देउँ का? कुछ ठंडी में बनावे का मन नहीं कर रहा। दाल भात न खइहो मैं, आलू के परेठा बनाओ। या मोर मनई तो और कूटे लायक है। बतावा, सास मोरी मान गे तो या नाटक फैलावे लाग। मैं ना बनाए पइहो तनी ठंडी में पराठा वराठा। अपना तो घुसे बैठे हैं, मोथे कहत ही, या बनाओ, वा बनाओ। हाँ तो काहे ना बनइहा? ठंडी में कहिहा ठंडी के मारे ना बनइहो, गर्मी में कहिहा गर्मी के मारे ना बनइहो। बस भाते बनावे के तैयार रहत ही। हर मौसम में भाते खात रहो का? जा, बनाओ जाके परेठा। ऐसे मोखा ज्यादा परेशान न करा, आ नहीं तो उठइहो झोला आ चली जइहो मायके। तू केखा धमकी दे रही है? जा, चली जा मायके। मायके चली जाई! तू मायके चली जइहा तो का खाना ना बनी? चली जइहा मायके तो अम्मा बनाई खाना। बिना सोचे समझे पटर पटर बोलत है। मैं बिस्तर ते उनरिउँ ना, ध्यान राखेसु। ज्यादा ओखा परेशान न कर ठंडी में। जेतना जौन बनावे चुप्पे खा ले, आ नहीं तो खुद बनावे क होए तो बोलु। अम्मा बना लेहैं! अम्मा नहीं तरकाई वाली, सोचि लीन्हेसु। लेकिन अम्मा, पराठा खाए का मन कर रहा है। हाँ, तो मन का बदल ले। एखे चक्कर में मार खावा हउँ। शुक्र मनावा कि थोड़े पाए है। का? कुछ नहीं। अच्छा, आज भर बना दिया। हाँ ठीक है, बस आज भर। हाँ ठीक है, ठीक है, आज तो बनइहा। मनई तो मोर चिमटा छुआवे वाला काम करत है। बढ़िया एक गरम गरम चिमटा गरमावा जाए लाल लाल, आ चुतरे में छुआ के फिर पूछे, "बउआ खइहा और आलू के पराठा?" तब भाते भात चिल्लई, कही, "नहीं मोका भाते लावा," फिर पानी के जगह भाते खा लेई। वहै काम करइँ का परी। दुलहिन! आवत देर है और आवाज आवे लागी। ओ दुलहिन! हाँ अम्मा। अरे देखु, दरवाजे में को भटर भटर करत है। देखु, को आय आवा है। मोही का आवाज लगइहें, अपना रजाई ते न निकरिहें। हाँ, देखत हियो। कहूँ ना गए तनी ठंडी में परेशान करइँ का। एक तो आवे जाए वाले छकावत हैं। ठंडी में एक एक काम तो होत नहीं, और जितने मनई बढ़ि गे ओतने कामउ बढ़ि जात है। पता नहीं काहे मनई घर ते निकरता है। ठंडी में अपने अपने घर में रहा चाही, दूसरे का ना परेशान करा चाही। पै आमे वालेन का का कहा जाए। द्याखउँ को आय। अरे देखु जाके जल्दी। अरे बस जात हियो। अरे दादा, कहाँ कहाँ? मैं न देखानिउँ का? देखानिउ काहे ना। तो देख के लौटी जाती रहा। अरे मैं कहाँ लगाहरा पानी हूँ ले आऊँ उतारे का तुम्हरे। कहे तो उतरहिं के बात करिहा। हाँ तो दुई शब्द बोलत थोड़ी बनत रहे। देखि के जरि ही गई हुइहा, अ नहीं का खुशी हुइहउ का? नहीं नहीं, जरिबे काहे का हम। दहिजारिन जब जानत ही तो पूछत ही काहे का हा। इतनी ठंडी में कम काम रहे तो चली आई और काम बढ़ावे का, और अपने चीली बीलिन का लेहे चली आई। अउर कितना बड़ा बैग लइके आई ही, लागत है पूरी ठंडी हिंयै काटी। को आय? कल्ली बिट्टी आय। अरे मोर कल्लीवा आ गे। द्याखा बुढ़िया का, केतनी स्पीड ते आई है, और इसे कहे कहे रजाई न छोड़ती। भले आ गई बिटिया। का हुइगा, मुँह काहे बनाया? हाँ तो का करौं, भौजी मोखा देख के लौटी जाती रहा। काहे री, काहे लौटी जाती? अम्मा, लौटी न जाती रहो, मैं पानी ले जाती हूँ उतारे का। हाँ तो बोलि के दुइ शब्द तो जा सकती रहा। अरे मैं तो तुमका नीका सोच के लौटी जाती रहो, मैं सोचती रहो जल्दी ते ले आऊँ, तो तुमका काहे का हन ठंडी में ठाढ़ रहे का परे। त भाई भलाई का जमाने नहीं है, का करिहा। हाँ, बड़ी भली ही, जानत हियो मैं केतनी भली हवा। गोलू, जा, नानी ते नमस्ते कर ले। नानी नमस्ते। नमस्ते बउआ, नमस्ते। माई नमस्ते। नमस्ते बउआ, भले आ गए हमार खून पिए का। काहे री, तू कैसे बतात हिया लड़कवा ते? अरे अम्मा, मैं मजाक में कहत हियो। अब मामी एहू ते इतना मजाक नहीं कर सकती हूँ का? जानत हियो, मजाक करती है कि कैसे कहती है। अब मैं चाहे जौन कहूँ, तुमका तो बुरा लगता है, का करिहा बिट्टी? बिट्टी, तुम केतने दिन खून पीहा? का? मतलब अम्मा, या कहत हियो कि मतलब केतने दिन रहिहैं? तोखा का करइँ का है? ओखे जेतने दिन मन हुई, ओतने दिन रही। बड़ा भारी बैग लइके आई रहे ना, एखे मारे पूछती रहउँ। तू जा चुप्पे, पानी लइके आ, जा। बक, का करउँ, आ गे छकवइँ का। पता नहीं एखे ससुरार के कइस हैं कि भेज देत हैं। एखे सास कइसे तैयार हुइ जात ही ठंडी मा खाना बनावइँ का। मोर सास तो खटोली ते नहीं उतरत ही। बता भइया, आ गे, दुइ ठे लड़िका बच्चा आ गे, दिन भर खइहैं अउर छिछियइहैं बर्तन, अउर का बताऊँ। इनके हगने मुतना साफ करत करत मैं आधी रहि जइहूँ। अरे भगवान। अउ बताओ बिटिया, सब हाल चाल हुनके ठीक है? पूछ ऊछ के आई है कि नहीं? लड़ी बड़ी के तो नहीं आई? तुमहू अम्मा मोखा एकदम लड़ाका समझे है। अरे नहीं, मैं एखे मारे कहत हिउँ कि इतनी ठंडी मा तो सास कइसे खाना बनई बुढ़ापा मा, अउर कइसे भेज दीन है, से यही के मारे पूछती रहउँ। उनका कउनो दिक्कत नहीं है खाना बनावे मा, सब बना लेती हैं। चलो ठीक है, फिर तो कउनो बात नहीं है। मम्मी, भूख लागी। हाँ बिट्टी, चलित है भीतर, चलित है। बिटिया चलो मोहारे के लगे भीतर ठार रहसु। काहे ते वा छिपकली का पता नहीं केतना टाइम लागी लावे मा, अउर ठंडी का मौसम है, अउर लड़िका बिटिया बाहर ठार रहिहैं, ठंडा जइहैं। तो चलो भीतर, कहाँ तक हम ठार रहिहै ठंडी मा। हाँ ठीक है, चला बिट्टी बउआ चला। अउ ये झोला का का करउँ? धर दे ओथे, कइहाँ बहि तो लइ जाई। हाँ। का हुई, बनाऊँ परेठा? काहे त वा महंत परेठा माँगा है। अब यहूँ सबका बनावे का परी। अब दुई के बराबर तो वा नंदइ खा जाई। अउर ईं लड़िका बिटिवा चट्यार बट्यार देखहीं भर के हैं। सयानन के तना खा जात हीं। भगवान, का मैं बिगारे रहउँ तुम्हार, जो एखा भेज दीन्हेउ सूपनखा का? मोर जियब हराम कइ देई या। कुछ उपाय करिके भगावा भगवान। तुमहू कम नहीं हो, मोही का परेशान करत हिया बस। मिल जातेउ ना, तो तुमहू का बतउतेउँ मैं। का हुई दुख रोना रोए, बनावे का परबे करी। उबाले धरउँ आलून का, बनाऊँ। बनउते बनावत शाम हुई जाए, कहे कबे मोरे खाए का टाइम लागी। फिर शाम के हुई, शाम क्या बनावे का खाना। का करउँ, नहीं रोए रोए जी उठत है। कहाँ जाऊँ, कहाँ मूड़ दइ मारउँ। ले अम्मा, परेठा। अरे, परेठा बने का? हाँ, लड़िकवा कहत त परेठा बनाओ, परेठा। ले आ। मसका। का? मसका? अरे नहीं, मैं कहत हिउँ खसका। थाली धरे के जगह नहीं है ना, तो कहा हूँ कि खसका। तुमका मसका सुनान है का? तुमहू बिट्टी कुछू सुन लेती हवा। दहिजारिन मसकू। सुना तू गलत नहीं अही, लेकिन अब कैसे कहउँ मैं, अम्मौ बैठी हीं। खा अम्मा, देखा कैस बने हैं। कबहूँ नीक बने हैं जो आज नीक बनिहैं? अब बस तीन ठईं, इतने मा का हुई? अरे बिट्टी, हमका पता है कि तुमका इतने मा ना हुई। शुरू तो करा, तसल्ली धरा। तुम्हार हंडा खाली न रही, फुल हुई जाई। अउ ले अइहौं मैं। देख रही अम्मा, के तना बताती। अरे का करिया, ठंडी में एक एक काम नहीं होत है। अब देखो परेठा बना के लाई ही, चुप्पे खा ले, कुछ न बोलु। अबहीं गुस्सा के मइके वइके चली जाई तो का हुई बताओ, फिर तोहीं का परेशान होए का परी। यही के मारे चुप्पे खा ले। भौजी, मोर कपड़ा धरे हुइहैं बैग मा, तो जा उनका धो द्या जाए। काहे, सब कपड़ा तुम मोरे खातिर लेहे चली आई हवा का हुन ते? हुन नहीं धोए आयु? अरे तो धो देहा तो का हुई जाई? हुन टाइम लागत है का धोवे का? इतना काम हुई जात है। हाँ, हुन तुम इतना काम करती है, हेन याको तिनका नहीं हलौतेउ। हाँ, तो जब हेऊँ काम करे क होत तो मैं काहे क आउँ हेन? तो ठीक है, महूँ जात हूँ अपने मइके, महूँ न रहिहौं हेन। काहे री, तू बड़ी घिनही है, अपन कपड़ा तक नहीं धोए ही। अरे तो ठंडी मा धोए होत है का, पानी मा घुसे मा डर लागत है। तो नहाए कब इतनी यही तू? नहाए के कौन जरूरत ही, कपड़ा बदल लिया बस। बड़ी घिनही है, मलिच्छिया फैलाए है। चुप्पा रहा तुम, जा धो द्या जाए भौजी। ऐसी सुना बिट्टी, मैं तुम्हार नौकरानी नहीं हूँ। जा धो द्या जाए, जा धो द्या जाए। मैं न धोइहौं, हुइहैं तुम्हार कपड़ा, अपन धो ल्या। या बिटिया मोरी मोरी आफत करई, अबहीं वा चली जाई तो छकाए हैं बिल्कुल। कुछ ना कहा तो एकदम नौकरानी ही बना लेती। करत हिउँ अपनी अम्मा का फोन। ऐसी सुन कलिवा, अब अगर वा चइ गे तो मैं तोहीं ते काम करइहउँ। मोहीं का काम करे क होई तो मैं काहे क रुकिहउँ हिन। बड़ी बुरी बिटिया है, का बताऊँ। देख कउनो क्या फोन आवत है। वही करत हुइहैं, पहुँचेउ कि नहीं। तो उठाओ, बता दे। हाँ। हेलो। हाँ। अरे, पहुँची गयू? हाँ, पहुँची गई। अउर अम्मा के तबीयत अब कैसी? वो ऐसा है, सीरियस है एकदम, खटोली मा पारी हीं। बोल लेती हीं कि नहीं? हाँ, थोड़ा थोड़ा। तो बात करवउतिउ थोड़ा अम्मा ते। अरे वइ ना करिहैं, उनके तबीयत नहीं ठीक है, तुमका बात की लागी। का बतावा जाए। चला ठीक है, अच्छा सेवा पानी कर्यो नीके ते हो। हाँ, करती हन सेवा, हम न करिबे तो को करी? काहे, भौजी औजी नहीं करतीं का? अरे उइँ कहाँ करिहैं, पहरी खटोली मा सोती हीं। मैं ही खाना वाना बना के अम्मा का थोड़ा बहुत खवावा हूँ जबरदस्ती। अरे, तब तो तुम्हार भौजाई बहुत खराब ही। अरे, अब ना पूछा। कहा तो आवन, हमहू देखि जान अम्मा का। अरे नहीं, नहीं, तुम ना आयो। जैसे तो बतइहौं, मैं खुदे हूँ। हाँ, ठीक है। हमारी अम्मा का खाना बनावे में तो दिक्कत ही, पर अब तुम्हारी अम्मा के ज्यादा तबीयत सीरियस है, तो वह जरूरी रहे ज्यादा, तो यही के मारे भ्याजा है, नहीं ठंडी में तो ना भेजतेन। हाँ, वैसे मैं खुदइ ना अउतिउँ, अब मजबूरी मा आवे का परा है, का करउँ। हाँ, सही कहती है। चला ठीक है, दवा पानी करा नीके, खूब सेवा सत्कार करा, जल्दी सही हुई जाए। हाँ, ठीक है, धरा। पराठा ठंडान जात ही। हुई गे दमाद ते बात? हाँ, हुई गे। का कहत ते? अरे, कहत ते पहुँची गयू टाइम ते कि नहीं? अउ ठंडी वंडी न लागे, नीके पहिने ओढ़े रहो, जउने कारण भ्याजा है हुन कि काम न करें का परे तुमका। तो हुन आराम कीन्हेउ, काम न कीन्हेउ। भौजी का बता दीन्हौ कि मोखा परेशान न करें। प्लान सक्सेस हुई जाए तो हुई जाए।